Nalugu na kaw. Aw, tagal. Lumugu na aku. Ay. Kaya na gusto nagpatawal ko ng mga malugu. Hindi naman ko, di ba, mamagmagin mata mo? Katuy na, iya, iya, iya. Away! Maingat, laung ina. Ayaw na tumagtibak. Ay, wipe mo ulo. Ha? Ito. Ay, maray na, may sabdang yung maulun. Katuy na, wa? Ang putag 5 bulan na kumadaot. Ay, nag-isya na ba magbaloy ko nini? Katuy na, tihilaw. Kinilaw. Bat hilaw ku baha niyug. Aw, no. Kuy. Mapula tambeng. Ay, tapos. Ay, kita utoy na. Ay, naman, mabakti makila. Nagsasakaw, nagtitipak. Niyug. Inyo? Barayang yari hanay ku. Inadayang. Inadayang hiya maman na lima-lima susu. Tabli lima mungkun niyo ay. To baha mud iban hibak bulbak bagusu. Hoy! Ay! Ikuan ini. Ay, ano ini nahulian? Ay, ikaw maglaku-laku, anak ku. Magtakadi. Balik tuwaro. Siya itong sa Ay, baka kampungan. Ay, ang kampungan. Mati-matay ku. Nag-grounded. Tuan Nahuda, Tuan Nahuda. Ay, bas. Nag-grounded. Nag-grounded. Tuan Nahuda, Tuan Nahuda. Tuan Nahuda. Hawnu tato na kamu tato? Hawnu na, hawnu na ba? Ama kitong law. Ama kitong law. Ahe, bat tuan ku, Tuan Nahuda, panandaw-tandaw na kaw. Ay, Allah. Sin pupu dayang parang, in lingkat way pasangal aku tuan ku lay. Ay. Aduh. Babuk tu na dayangin manahut. Ay, uy, Tuan, may ganun natin baru ulit to. Ah, yan. Bukun natin dyan, ah. Bukun ba? Ha? Ang ganda, mahaba in tako mu, mahaba in tingug mu. Ha. Ito, iba tayo. Uy, sa ba't mahaba in tako? Mahaba in tingug. Apa? Apa? Nabatakan na aku ini, mahaba in tingug. Nakatuy naman pag-anis na kawa. Amu biya' manga pagtalipun yan to. Yun, pagtalipun. Ah, pagtalipun. Ay, nakita yan. Ito, na pagtalipun. Hapit na ba kamu pula? Ah, pula. Ay, naman, hello. Kamaya kamu to, ha? Kamaya kamu pula. Ina, siya dito, nabeda si Dagbus ngayon, itong hado. Ha. Bismillah, piun. Ay, piun. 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 Painuman, painuman tubig. Painuman, painuman, mineral. Painuman, painuman. Piun. Dagbus ngayon, masudok. Buhi, buhi na, bang ini nila kaluhon, buhi na. La ilaha illallah, maas, pagkukuna manusa aku, sa ini na mahinang ini na. Sari na ba? Nagpusta ku mga Nurun, kabatan bihayaun. Aha. Alhamdulillah. Nah, itu kamu pag-ano. Bukun na biya' sin duun, nasasat na sin jipun, bukun tasbih pa ampun, tasbih na pa silpun. Ito, tawa ni cellphone ko. Tawa. Cellphone mo. Tawa ni cellphone ko. Tawa, eh. Silpun in dungdungan, tasbih pa kabudjangan, wayruun na halihan ha pagkulkulan, ha pagtiks-tiksan, bisan nagitungdan, magkatawa way iban. Ay, kaku, bukun budjang. Bituanan. Bituanan ba? Bituanan na. Bituanan lang ka na. Lamud na ba itu dito? Ah, tama na. Way iban magkatawa, bang dumisay sa nagtatabun sin manta, inahuwat-huwat na anak nahahaluk na. Ampa pipirungin mata bati dain tainga bang tiks dumatung na bulatun na in mata. Ay. Ay, pakubus. Pakubus. Katatasan niya pa sampay pa umaga. Way di tuud dayang mag-uyum pa magkatawa. Tumagalog pinabugtang ini. Ah, siya. Umaga. Tagalog pukul-pukul. Ay, kat na mga umaga. Pakubus. Ay. Amun labi dayang makamula, sumulta ka asawa. Aku magputing pa, siya ini single, bati nga aku ini single. Single si Mingle pa yung pampalini. Bang kaw yan makapikil, duwa kita magtapil, magtapil, duwa kita mangirul, sinaula ku Dahil mas, magkakasa. Dahil. Bisuli, bisuli. Dayangan kula. Dahil na. Ampay bukod, Magkaling, di tuud magtingking, bisan bisara puting. Aduh, dumay na aku. In siya understanding. May nga si Mingle si pampalini, ha? Ampa bang mabuking, ampa dayang bang mabuking na in anak mga lima. Pila? Mga lima in anak sa sinsilawak. Tunang umusihat lo nga dangi siyulo nga insi milawak ini kaway ku masusa ini manghud kura. Ah, ya, kay Bangkul. Wala' kamu nakamistu hi Jalisan yadtu bang langutun magasu matugas daing batu. Ala. Aw, buli ka, aw, buli ka. Nagsugpat na in haw ni Manlaktang. Aw, buli ka. Yadil buhuk kulung miyagat kimulisung sing kalagut sin barung. Ya, aw, buli ka, aw, buli ka. Buli ka? Aw, buli ka, buli ka, ino? Buli ka, Bangkul. Buli ka, Bangkul. Dila sing kalangaan, pasunurun hi Ina Dayang bangaun, kiyakulangan pa amuhun niya raku. Na, tinug kaw. Sugli, balik ku. Apa raw. Hi Ina Dayang nabalu ituan? Ay, ku lagi. Takat ku. Balik ko rin, kulangan ka lang. Mas. Balik ko rin, kumain sa sila. Uy, naku, lagi. Takat ku. Magsukul. Ina Dayang nabituanan, way na nagpakakinam, way na nagpakananam, lugay nabituanan, in baran iyaayaran, way na piyagkasuukan, way na piyagkasagiran. Bisan nabituanan putli, way nahalin in nanam, biya' da sin yang-yang, biya' da sin budjang-budjang. Ay! Way ku Ikon ko ba?